Khovel paizia i gintak banglou tamtak tung sek bangin a, tutung World Cup ah mi minthang tampite lamet banglou chia mite'n a gen lai un a, mi theih ngei hi hetlou khat, Cape Verde te goalkeeper pa, a min ahihleh Vozinha chia lamkhiak ding hi om tak, Vozinha chia a lamkhiak uh, amah thakhat thu in a goalkeeper minthang pente laka khat hong suak hi. Interview a neihna uah, World Cup a kimawl ding ka lunggulh a, huai lunggulhna ka neih laiin ka pianna gam Cape Verde te chihmah a World Cup kimawl ngeilou ahihmanin a, kei adingin lametna tawm mahmah, chance tawm mahmah, chi. Amah professional football a kimawl patin a kum 25 hita. Tamveipi try, try zel, try zel, himahleh amah kha nawlkhin in om. Huchiin a nawlkhinna tamveipi a tuah nungin a football kimawl dingin a tawpin a telkhiak in om. Huchia hong kimawl tou, hih hoih mahmah, a kimawlna munte ah goalkeeper ahihna kha siam takin zang khe zel mahleh, tel di taktak ahih chiangin a, a teltute'n a, a din niam zek chih ziakin a, nawlkhin in ana om zel hi. Huchih sungin a kum lak upa hiaihiai ahihmanin, World Cup a kimawl khak ding a lunggulhna pen chance tawm mahmah hi'n a ngaihtuah mahleh, khatveitei hi theihna di ahi chi'n a mailam sawn veve. A tawpin Portugal gam a va kuan in a, huai ah club khat va zom. Huchiin a huai apat a dinmun hong hoih zawzekin a, maban hong pai tou. Huchiin a lunglel lou a World Cup kimawl khak ding tuma a kimawl touhtouhna pen kum 40 a hong hi in a, a pianna gamte World Cup a kimawl dingin a hong ching uhi. Huchiin amah leh telkhiak in om a, Spain toh a kimawl lai un a, mi tampite'n a Spain in zo di sa'n koih ua. Himahleh Cape Verde te goalkeeper Vozinha in a, a hih hoih mahmah ziakin a kidraw uh, banah a kimawl ma a, a IG a 40000 vel followers a neih pen, a kimawl sunga a hih hoih mahmah ziakin a, a kimawl zoh a interview a maituahna tan a 5 million val tou zou kichi hi. Thakhat in a hong minthang tou zou hi. Aman a a genna ah, ka khualzinna lampi ah lam tou tampi ka pal a, lametna bei a bat laiin leng pan ka la veve a, chance tawm mahmah ka sak laiin leng mailam ka suan veve a, tuin a ka dream, ka ngaihtuahna kimawl kha leng ka chih pen ka tangtun ta chi'n a kipak mahmah hi. Himahleh hiai a kimawlna a nu'n a tawmin a mun ah en theilou hi, a ziak ahihleh sum lam haksatna neih ziak un. Huchi khop a dinmun niam, himahleh tuin a goalkeeper minthang penpente laka khat hong suak hi. Vozinha in a genna ah, ka tangval tungin a ka khua uah kei sanga upa zawte'n a mi vuak ching sek ua, kei leng vuakin ka om zel hi chi hi. Vuak a omna ah lungke mai louin, mi lau ziaka taisiat chihte amah utlou ahihmanin a, a sanga upa zawte himahleh pang teitei in a, ana sual thuk zel a. Huchiin a, amah sanga lian zawte laka taise lou kawm a a kiven ngai gige ahihmanin a, huai khotanga haksatna tuah te'n kei skill hon pia, kiven di dan, hichi leh kisuak ta di, hichi leh min hon ngam lou di, hichi leh hichiin pang leng mi kizou di, chihte ka sinkhia chi hi. A dinmun a haksatna a tuah te'n amah siamna, theihna, kiven theihna skill pe khia hi. Huaiziakin lunglelhna, chance tawm mahmah a bat hun, ahihkeileh lametna teng bei a bat hun in leng, mailam zuanin a pai teitei lehang, lianpi tak nai kei mahleh, meivak mit lou a, kuang liailiai toh kuang theih ana om gige ahi chih phawkin a, Vozinha bangin a mailam ah kalsuan lehang, khatveitei i lungtup mual suah khong na di hi chih amah akipanin a i sinkhe thei ahi. Om nuam, kipak.